Aso idisi maga sududu. To, dabma tim pelamle. Dabma tom burburi au bonduti, dabma timna. Beka ti dengena, ti de pelenge dabma dondo. Iso de sede ne de rahma itala mergam roze. To, mama de idege Isahaku Uru Chiri. Kubana umbu bade takado magal na, bade yiraga magma dondo. Amigala bade tama, insha Allah, miyu inyot inibda. To, ado bo tombem, tombie au bem tanas da damle. Kazo, butenke, ya bujo. Kazo, dumi, dumi. Dana mula, mala bla nu dumi. Yana, lele, len, le, lele ginyende. Yana, dogo mak, len, le. Ba, weni. Ba weni dana de. Ide, bondos ide, timere. Aha, de. Chenje, che. Che gama we. Che, yana. Kama. Wala bile kama. Ehe, yu. Aha. Kama. Chinyo ngba, chinyo ndim. Ke, yana, bondos ige. Aha, ige. Ke, yana. Iso'o da. Ehe, mando se iso'o da lore. Ehe, iso da lore. Wa peut-être avion uwe. Ewa iso da chenje dudo. Ehe, meze miu, meze kubona dudo. Dudo. Dana. Chenje sise. Sese, esese. Ya ko kubule, ese, safai. Ese ga bangale. Me chenje na sese. Ehe. Sese, wande. Aha. Ninge, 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 bilaru bidenge. Chenje dudo. Sese, ninge. Ma ta dani na chenje jo mungba. Ama bilaru no bidenge. Bilaru ma ninge. Chenje beka. Wala bilana beka. Dana, to chenje beka. To wa ma ke. Ye. Mang matnai. Ye. To wa ma ke. Mozo le ke. Ke. To wa ma ke. To ngba bir ngam lo icha da de. Iso we disi. Lo ni na da ba da ngori dana. Lo ni de palamle. Ay, beka disa cha da de la da abone. Beka de tara chili dorana doro. Ma wa mi sede da batayo, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.